Lastly, customary law hoda. Je custom odo sat, siyen constitution-or baire noi. Bharotor songbidanor baire hono constitution noi. Se customary law-boyo honokkani jagat songbidane swikrito gore hindi. Te songbidan birodhi hono ain oi nuare. Siyan olode se jinissan. Te Arunachalot hono sedokke hono customary law noi. Tui citizen-o noi. Ekhono porjonto besirbhag manye voter-o noi. Siyot tor customary law te hono recognize no gorelli. Te haje se hodani no tullo, siyeni olode hino manuchunore dominate guribar ekkan upai. Te je manuchune gojjon, tomare ei advice-un don, tarare pijor gojjo jibonot do Assam Frontier Administration of Justice Regulation pojjon na. Tara nije no poron. Tarattei hobor, bohut manuchunottei, including jiun hinamai ukil agon di state-ottun, siunotte lawyer. Mui onekbar hoyechchong, tumi hi hojone hinamai tuakka no goro, te ikke jehetu system-an pori jalloi, ei jalloi, ami hinamai mone guri manuchunottei hobor pana uchit. Ar Arunachal Pradesh government-an jodi no gore de oi, ami je jinisani ser, ainor maddhome, ainor bidire ami hobor pei sibere ami hondokkene thik guribong. Simple jinis. Chief Secretary jodi force oi de oi in one city, we know what to do. Ami hi guribong, ami sen hobor pei. Te senotte hono political purpose-otte tumi iyeni no guriba. Iggo gaonburo te goda adamanotte te hono pokkopatitto guri no pare de. Iggo Chief Justice of India, iggo judge, te badibar pokke oi no pare, bibadibar pokke oi no pare. Te neutral, impartial, objective upai di. Gaonburoboyo siyen. Siyen no guri, no guri gaonburo-une impartiality hoda bad de. Tara do gaonburo songsod banane bane aro ek hidi hinamai ei faction, oi faction join goron. Tumi siyen guri patta noi. Te senotte ainno poro, ainno poro. Ainno porine pori tumi jodi bujode oi, sale je mistake-ani guri eccho, se jinisani hinamai hi hobo? Tumi jodi ainno bujode oi, dole dale hinamai guri pariba. Mui once again hoi dilung. Chakmaun tumi iyan mone no goccho, iyan noi huna headman-un hinamai affected obak. Headman-un affected noi. Hittei? Headman-or haman olode hono ekkan crime ole se jinissan report gorana. Te hille jodi hoyekko drug addict oi hujje oi di oi, te headman-o hi intervene no gotto? Obviously headman-o intervene guribo. Headman-o jodi hinamai hi hobo jodi oi di oi, sekke te hobo de, tui jodi hinamai no sunocchi oi, mui police-uno idu jem. Police-uno idu gele obviously drug case ole to serious case. Te obviously hinamai tumi siyan solve guri heba. Ei siyan olode power-an. Te iyot hinamai Somiron Chakma holli, mui bile Chakma biruddhe hoda hoj, Chakma biruddhe hoda hongor. Somiron Chakma, mui do tore sinong, tole agedi hamo gojjei. Tui Assam Justice, Assam Administration of hinamai Frontier Regulation pori sej. Siyot hubot lega age, je gaonburone je hamani gotton, siyeni power age. Mui do aro ekbar buji dongor. Tui jehetu Chakma birodhi hoda hor, mui bile Chakma birodhi hoda hongor, Somiron Chakma, mui tore arekkan buji dongor. Mui once again, tui se question-an gojjot jihine Somiron Chakma, mui tore aro once again tore buji dongor. Siyan olode tui nije arekbar hinamai appointment letter-an mui jiyan puri dong siyan sa. Dipankar Chakmare legi donde, te hono beton no pebo. Ebong tare anytime suspend guri paron, hono karon sara. Ebong informally te administrative convenience-otte tare village matter tare appoint gojjon. Tar first haman olode jodi hono ekko bad character jibe crime gojje ba goribo, ese ure inform gorana. Dui olode jodi crime oi thai di oi, se crime related jodi hinamai hi hobo, inform gorana authorities-unore. Ser number olode sorkar birodhi hono hamot no gorana, agitation-ot, ar hono political consideration-ot no gorana, ar panch number olode sorkar loi cooperate gorana. Ta mui jodi iyot kone hoi, ei power function-an buji dinedi, Chakma birodhi ham goronge oi, tui jiyan hinamai iyot kor. 100 bar gorim mui. Hitte mui do siyan jiyan Ingrejidi lega age, jiyan hoyto te nije no pore, se jinissan mui buji dongotte. Jate te ba tui ba je hono gaon buro aro onno hono offence no goron para. Ar siyot te jodi hinamoi hiyo jone jodi honde oi, mui executive magistrate hisebe, SDO hisebe, ar deputy commissioner hisebe mui prohibitory order pass gurim, siyan Changma birodhi ham noi. Siyan olode hinamoi ainno hinamoi follow gorana. Ei dejot ain follow gorana hono jat birodhi ham noi. Jiyen hinamoi Somiron Chakma ini holli. Te aga last di ami ja agi, siyen olode ekkan system. Mui aro once again hogon. Mo adamot, mui jodi village councilor head onge oi, mo jurisdiction olode mo adamo bidire. EAC bar jurisdiction olode particular Diyun area ok, Miao ok, ba hinamoi Khonsa ok, tar ekkan territorial jurisdiction age. Senotte FIR an je areat, se areat hinamoi, onno jagat jene je noi. Te se je system an age, se baire jene je jodi hiyo jone jodi Arunachal Pradesh Chakma Gaon Buro Council code banani mani goron de oi, sen ainor biruddhe, sen jodi hinamoi honde oi bile Chakma birodhi ham, yes, mui 100 bar gurim. Te ei dhoronor manuchchune, jiune nijor appointment letter an no poron, jiune hon aino under e appoint oyon siyan no poron, ebong jiune gagodami gurinei guri Chakma jador nange, Chakma unity nange manuchchunore oporad gorade hinamoi baddo goron ba nijei goron, siun jadotte hinamoi khotikarok. Siun olakke jador sotru de, Suhas Chakma noi. Suhas Chakma bana je aino age siyan buji delli, appointment letter an toma adot age, je notice ani te issue gojje siyeni age. Siyan mui hono hinamoi, mui hinamoi hi obo? Ainor baire hoda no hongor. Te ikke gaon buro one oi, tara jodi ei jinisani jodi hinamoi no bujon de oi, te tumi sinde guri so. Idikke gaon buro uni khomotar opobebohar goron de. Ebong next time jodi hoye jone khomotar opobebohar goron de oi, manuchchune protest guribak. Judge-une jekke illegal order pass goron, judge-uno biruddhe jodi manye complain goron de oi ei dejot, forget about politician, bureaucrats, judge-uno biruddhe jodi goron de oi, ei gaon burun honna oyon de? Tara biruddhe yo obo. Te senotte hinamoi mui once again, tui jehetu Somiron holegi, tui jodi gaon buro oi thacche oi to adamot, please, tui jekke order pass guribi, ainno sej, ainno sene se onujai pass guris. Otherwise, je section 15 no age, se section 15 not hinamoi absolutely lega age. Hono village authority ye jodi tara khomotar opobebohar goron, tara je crime an guribak se badeyo, tarar fine hinamoi oi pare 1000 tenga porjonto, plus up to 6 mas porjonto hinamoi jail oi pare. Assam Frontier Administration of Justice lega agede. Te senotte Somiron Chakma tui jehetu se hoda an holegi, to order ani tui dole dale pass guris. Hitte to order ani tui jodi dole dale pass no gorocchi oi, to adamo manuchchune to biruddhe hinamoi case guribakke. Edok bilon manuchchune sojjo gojjon de olode tara hoi no paron hini. Icchettun dhuri Changmagune hobor pan, gaon burobor power hi? Gaon burobor power an olode ekkan guri jinis, sorkarore inform gorana. Sittun bej hono power nei. Please, tara agent sorkaror, inform gorana. Te siyan jiyan lega age, siyan jodi hode oi, bile Chakma birodhi ham, te jonogonore, jadore, ain somporko jodi bujei dena jador birodhi ham oide oi, sale siyan jador birodhi honanan bekkunottun gorana uchit. Haron nole bekkune ei manuchunor hoda sunile either tara jailot jebak, nole manuchun hinamoi oppression ot thebak. Te basic jinisani, somajor somossyan ubot? Somajor somossyan olode icche porjonto mui ei Assam Frontier Administration of Justice Regulation o hoda hono Chakmar hoda no sun. Ei jabot porjonto sibe hono gaon buroi no poron. Ei jabot porjonto gaon buro une tarar appointment je terms of reference age seni no poron. Seni no guri no guri mono monjokka guri gotton doi. Te ami jodi siyen ainor bidire, songbidanor bidire anibar sidi oi, jiyanor maddome tara appointed on, siyen hono beaini ham noi, siyen hono jat birodhi ham noi. Jador ham olode iggo lawful society banana, jiyot manuchune bekkune hinama ainore manon. Lawless society noi, jiyot keyo jone ainor bara khomota opobebohar guribak. Te se manuchune jibone hoda hodon di onekore suniba, hodone o Suhas Chakma gaonburo onore hinamoi khoti gorlogi. Je Deputy Commissioner bo age, se Deputy Commissioner bo order an tumi puri siyo. Deputy Commissioner bo hi hoyede? 23 tarik je August je order an diye, se te ekkan guri hoda hoyede. Siyan olode je village authority sunagon tara extra constitutional illegal hamani no gottak. Basically, jiyen tui guri nw paroj, prohibitory order pass gorana, separate court establish gorana, not sanctioned by the law. Ek olode se jinissan. Dui, jiyen honamo hoye, tumi seal un use nw gojjo. Siyen ekkore lega age, gaonburo oi nw thangoribak, seal maribakkoi. Hitte tomare hubbar lega agede. Ju peda do tumi hinamoi Ashok Stambho loiya banilaun. Seal nw banibatte khomotar opobebohar. Tomar power function hono hinamoi je Deputy Commissioner Sunny Singh order an age, se tomar power function hari nw loi. Je jinissan hoye, siyen olode illegal order, extra judicial order, extra constitutional order pass nw gotta, ar seal un opobebohar nw gotta. Ei siyen hoye de. Harottun hono power hari nw lor. Beaini hamani nw gotta hoye de. Jodi beaini ham gore de oi, inni stamp mariba, unni stamp mariba, sekke te action lobo, siyen hoye de. Te ainor baire hoda noi. Tomare remind guri dette, Somiron Chakma dokke gaonburonore remind guri dette, tor power function hi. Te siyen buji dibatte jonne je jodi Suhas Chakma, Sunny Singh, Deputy Commissioner, ami jodi anti Chakma ham guri di oi, siyeno dokke dukkojonok ghotona hinamoi hi obo, Chakma somajot nei. Senotte Chakma unore mui bekkunore hongor, tumi bujo. Tara power, tara function, tara dole dale gottok. Chakma une jodi dole dale nw thago, toma biruddhe tara hobor di paron, authorities unore, hintu tara nije bisarok oni oi guri nw paron di, siyeni ole ek ekkan order ot agede. Te iyen honei mui iyot sej gollung, ebong ei presentation an olode bekkune buji batte. Bek gaonburo unore ho, Assam Frontier Administration Justice Regulation pottok. Bek gaonburo unore ho, tara appointment letter ani pottok. Ebong bek gaonburo unore ho, sinte guri batte. Ei je hamani bina poise tara hitte gotton de. Te siyano ekkan question age. Ebong bek gaonburo unottun hinamoi monot ragana uchit, tumi hudukkun tenga fine guri paro. 500 tenga ni hinamoi 2000 tenga porjonto tumi guri paro de fine. Jodi civil dispute oi, se jodi 50,000 tenga ugure ole Deputy Commissioner yo nw pare. Jodi jagar value 50,000 tenga oi di oi, se civil dispute tan DC ye porjonto guri nw pare, ADC ye guri nw pare. Se balokkani jinis age. Te senotte je hinamoi onek gaonburo almost hinamoi extortion ijebe goron, be careful. Tumi order pass gorle bipodot puriba. Ar bohut gaonburo do edok dole dale goron, hobar noi. Tarare goda jonomo manuchune hojpan, hoyong do Kishore Dewan babu. Hintu bohut manujo agon, tumi certificate baneyo, tumi register baneyo, tumi sorkaror order sara, specific order sara tumi jodi hono ekkan gore de, tomar appointment letter ano baire tumi jei nw pariba. Ene ekkan jinis mone ragibo. Tomar appointment an, jiyen onno Arunachalot jiggun gaonburo un agon, se gaonburo unnoi Chakma unor khetre ekkan difference age. Siyan olode Chakma unor je appointment age, siyan sorkare already hoi diye informal administrative convenience. Tumi formally part noi. Te senotte tumi jodi nijor appointment letter ani bujo, siyan buji pariba. Te iyen honei iyot sej gollung. Thank you.